لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكاشف الغمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Сыйлы муслиман, муъмин джамагъат, багъалы муслиман джамагъат, иншаАллаху Тагъала, бюгюннгю хутбабыз, Аллах айтса, боллукъду мубарак болгъан Зулхиджа айны биринчи 10 кюнюню сыйлылыгъыны юсюнден, иншаАллаху Тагъала. Бу кюнле ашхы кюнледиле, сыйлы кюнледиле. Бу айда, бу кюнледе хаджиликни ишлери башланады. Аллаху Тагъала къулларына рахматын, рахмат эшиклерин ачады. Аллаху Тагъала кеси кесинден къачханлагъа болмаса. Аллаху Тагъала кесини къулларын, джамагъат, къайда да, къачан да кёреди, не этгенлерин биледи. Алай а ол бир айланы башхаладан сыйлы этгенди, бир-бир кюнлени башхаладан сайлагъанды. Ол себебден ол кюнледе, ол айлада этилиннген къуллукъла башха кюнледен сууаблыдыла, хайырлыдыла. Аны ючюн муслиман адам да ол кюнлени билиб, ол кюнледе къуллукъ этиб, сууаблыкъланы алыб, кюнлерин, кечелерин бошуна ашырмайын, ёмюрлюк дуниясына азыкъ джыяргъа бек тыйыншлыды. Зулхиджа ай ол хаджиликни айы деб барыбыз да билгенден, хаджиликге баргъанла ол кюнледе, иншаАллаху Тагъала, ма бу кюнледен башлаб Мекка шахар Аллаху Тагъаланы эсгермекликден, Аллахны уллуламакъдан, Аллахха лаббайка айтмакълыкъдан нюрден толгъанды. Аллаху Тагъала кеси муслиман умметни этген къуллукъларын къабыл болуб, къайтыргъа муслиман джамагъатха Аллаху Тагъала къайдагъысына да кеси насыб этсин. Амма, багъалы муслиман джамагъат, муслиман адамгъа бу тогъуз кюнню ичинде ораза тутса, къолундан, саулугъундан келген адам, ол бек ашхыды, эм да бек сууаблыды ол адам юйюнде болгъан адамгъа, хаджиликде болмайын. Хаджиликге болмагъанлыкъгъа къурман кесер адамгъа бек тыйыншлыды ол кюнледе къурманындача, хаджиледеча кесин хазыр этиб, ол кюнлеге деричиннге кесин тазалаб, хар затдан, ол кюнледе тырнакъ кесмей, тюк тюшюрмей, не тюрлю гюнах ишледен, гюнах сёзледен кесин сакълаб турса, бек хайырлыды, бек файдалыды, иншаАллаху Тагъала. Алимле айтхандыла, ким ол кюнледе, дейди, ораза тутса, Аллах анга 10 игилик берликди, дейди. Ол джашауу аны берекет боллукъду, дейди. Рысхысы кёб боллукъду, дейди, халал джолла. Юйдегиси чарпыуладан, джарсыуладан сакъланмакълыкъда себебди. Гюнахлары кечилирге уллу себебди, дейди. Гюнахларындан сууаблыкълары къат-къат боллукъду, иншаАллаху Тагъала. Джан чыкъгъаны тынч боллукъду, къарангы къабыры джарыкъ боллукъду, иншаАллах, джангызлыкъда анга салих ишлери нёгер болуб, къабырында къоркъуу кёрмей, сууаб базманы ауур боллукъду, иншаАллах, джаханимни къыйынлыкъларындан къутулургъа да себебди. ИншаАллах, ол адам джаннет ахлуладан эсе, джаннетде даражасына даража къошулуб, андан да сыйлы, андан да бийик боллукъду, иншаАллах. Дагъыда алимле айтхандыла, Аллах джылны ичинде юч 10 кюнню сайлагъанды, дейди. Биринчиси ол Рамазан айны ахырында 10 кюнюдю. Анда Къадыр кечени берекети болгъаны себебли, 1000 айдан эсе хайырлы болуб. Экинчиси ол Къурманны 10 кюнюдю. Аланы ичинде Тарвия, Арафат, къурман кюнле болгъанлары себебли, ол кюнледе хаджилик къылынады. Аллаху Тагъала эм сыйлы этген, Аллаху Тагъала борч этген фарызланы бири этилинеди. Ючюнчюсю ол Мухаррам айны аллында Ашураны 10 кюнюдю. Алимле айтханнга кёре, ким кесине джюк этсе, дейди, Рамазан айдан сора да джылны ичинде ораза тута турургъа деб умутланса, дейди, ол адам, иншаАллаху Таала, Зуль-Хиджа айны аллында 10 кюнню иймейин тутсун, дейди, Арафат кюн бла бирге. Арафат кюню тогъузунчу кюню, ол ахыр кюню болады. Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, ол кюнлени сыйлылыгъын чертиб бизге: عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما العمل في أيام أفضل منها. Пайгъамбар алейхиссалам айтады, бу кюнледе этилиннген ишден иги иш джокъду деб айтды, дейди, Пайгъамбарыбыз алейхиссалам сахабаларына. Бу 9-10 кюнню ичинде этилиннген ишледен уллу сууаблыкъ, Аллахха быладан сюйюмлю къуллукъ иш джокъду дегенинде, асхабалары соргъан этгендиле: «Эй Аллахны келечиси, сора Аллахны джолунда къазауат этгенден дамы сыйлыды бу кюнню ишлери?» — дегенинде, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан эди, дейди: «Аллахны джолунда къазауат этиб айланнгандан да сыйлыды бу кюнледе этилиннген къуллукъла, джангыз ол адам мюлкюн да, джанын да Аллахны джолуна алыб чыгъыб, мюлкюн да джоюб, джанын да джойгъан болмаса», — деб айтды, дейди, Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Бу Аллаху Тааланы дини ючюн, Аллаху Тааланы джолу ючюн керти ол зат ачыкъ баян болуб, муслиман умметни аллында алимле барысы да бу Аллахны джолунда къазауатды деген заманда айтылгъан ол зат. Ансы барыб, ким болса да, къайда болса да, бир гюнахсыз адамланы ичинде кесин атылтыб, халкъны да къырыб, кесин да ёлтюрген, бу Аллахны джолунда кесин джойгъаннга саналмайды, джамагъат. Бу кеси кесине мурдарлыкъ этгеннге саналады. Кесин да къурутады, башханы да, гюнахсыз адамны да къурутады. Аны бла Аллаху Тааланы динине да, дининде болмагъан ишни этмеклиги бла учузлукъ, эриши кёргюзтмеклик ишлени этеди. Ол себебден адам Аллахны джолунда къазауат этгенде, ол керти Аллахны джолунда къазауат болмаса, джанына, эки дуниясына да къыйынлыкъ табхандан ары, динине да заран келтиргенден ары, аны хайыры джокъду. Ол себебден барыб, къайда болса да къазауат этеме деб, ол къазауатны муслиман дуния, керти алимле, ол къазауатны дин къазауатха санамай эселе, муслиман адам барыб ол затха кире эсе, башханы да ёлтюреди, мурдар болады, кесин да ёлтюртеди, кеси кесин ёлтюртгеннге да киреди. Аллаху Таала асы болгъан, Аллахха эм уллу гюнах ишлеге кирген этеди. Ол себебден адам билирге керекди не зат ишге баргъанын, ол затдан сакъ болургъа керекди, кесин сакъларгъа керекди. Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам аны юсюнден алай айтханды, джамагъат, ма бу 10 кюнню сыйлылыгъы, сууаблыгъы, адам аз затчыкъды деб да къоймай, Аллаху Тааланы бир кере тасбих бла эсгерлик эсе да, бир кере кечмеклик тилерик эсе да, аллай бир сыйы болгъан, дараджасы болгъан кюнледе бу кюнлени муслиман адам бошуна ашырмайын, бу Аллахны разылыгъын, джолун табыб, разылыгъына элтген джолну излеб, Аллаху Тааланы кесини аллында сыйлы, дараджалы болургъа дыгалас этерге керекди. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Арафа кюнню оразасыны юсюнден соргъанларында айтханды: «يكفر السنة الماضية والباقية», — дейди. Ол, дейди, ётген джылда, кетген джылда, келе тургъан джылны гюнахларын кечдирир, дейди. Эки джылны гюнахларын кечдирир, дегенди Пайгъамбарыбыз алейхиссалам. Арафат кюн Къурман кюнню ал кюнюдю. Къурман 12-синде эсе, 11-и Арафат кюнюдю. Башха кюнлери ораза туталмагъан адамла ол кюнню ычхындырмай, бир мадары бар эсе, тутханы бек ашхыды, бек сууаблыды, иншаАллах. Уллу гюнахладан кесин сакълагъан адам ол эки джылына кечмеклик табарыкъды Аллаху Тааланы кесини болушлугъу бла, Аллахны кесини эркинлиги бла, иншаАллаху Таала. Пайгъамбар алейхиссаламгъа соргъанларында Ашураны юсюнден, ол айтханды: «يكفر السنة الماضية», — дейди. Ол, дейди, ётген джылны гюнахларын сибиреди, дегенди. Кетген джылны гюнахларын сибиреди Ашура кюнню оразасы бла. Алайды да, сыйлы муслиман джамагъат, Арафа кюн кюнлени ичинде эм сыйлы кюндю. Арафа кюнден сыйлы кюн джокъду. Кечелени эм сыйлысы ол Къадыр кечеди, кюнлени эм сыйлысы ол Арафа кюндю. Аллаху Тагъала бизге аны саугъагъа бергенди. Келе турады, джетиб келе турады да, Аллаху Тагъала кеси насыб этсин бизге да анга саулукъ бла, иман бла, ашхылыкъ бла тюбеб, Аллаху Тагъаланы разылыгъын табыб, гюнахлары кечилген къулладан болургъа Аллаху Тагъала бизни барыбызгъа да кеси насыб этсин. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، багъалы муслиман джамагъат, Муса файгъамбар алейхиссалам айтханды: «Я Рабби, — дейди, — мени дуам къабыл болмады, юрет меннге мени дуам къабыл болурча ишлени, дуам къабыл болурча тилеклени», — деб. Сора Аллаху Тагъала анга билдирди, дейди: «Эй Муса, Зуль-Хиджа ай кирсе, ля иляха илляллах деген сёзню кёб айтыучу бол», — деб айтды, дейди. Муса айтды, дейди: «Я Рабби, ол сёзлени сени башха къулларынг да айтадыла да», — деб. «Эм да ол сеннгеди, я Рабби, меннге уа?» — деб айтды, дейди. Сора ол билдирди, дейди, анга: «Эй Муса, ля иляха илляллах деген сёзлени бу кюнлени ичинде, — дейди, — ким бир кере айтса, аны бу сёзлени ашхылыгъы, — дейди, — базманны бир джанына салынса, — дейди, — джети кёкню, джети джерни да базманны ол бир джанына салсала, ол сёзле аланы барын да дженгерикди», — деб айтхан эди, дейди. «Дурратун-Насихин» деген китабда джазылгъанды бу айтылгъан зат. Бир-бир адамла, джамагъат, джангылыч, Къурманны оразасы 10 кюндю деб тохтайдыла. Къурман гъайыт кюн ораза тутаргъа болмайды. Ол тогъуз кюн болады. 10-чу кюн Къурман кюнню кюню болады. Къурман гъайыт кюнню ызындан келген юч ташрикъ кюнде да ораза тутаргъа джарамайды. Ол себеб бла тёрт кюн Къурманда ораза тутаргъа джарамайды. Оразада да гъайыт ораза кюнде, бу беш кюнде не тюрлю ораза да тутаргъа джарамайды. Арафат кюн ахыр кюню болады. Гъайыт кюн намазгъа ашамай барыб къайтхандан сора къурман малыны этинден бишириб ашагъан ашхыды, сууабды, сюннетди, иншаАллах. Алай ол кюнню саулай ораза тутуб ашамай турургъа джарарыкъ тюлдю. Гъайыт кюнню кечесинде къуллукъ, намаз, зикир не тюрлю да этмеклик бек ашхыды, бек сууаблыды. Къуран окъумакъ, дагъыда башха къуллукъланы этиб чыкъмакъ Пайгъамбарыбыз алейхиссаламны сюннетинденди. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Ким фитр гъайытны, адха гъайытны къуллукъ этиб чыкъса, аны джюреги ёлмез джюрекле ёлген кюн», — дегенди. Табаранини хадисинде келеди бу, ол келтирген хадисде. Алай демеклик, алимле айтханнга кёре, ол адам Аллахны разылыгъын табар къыямат кюн демекликди. Ол кечени сууаблыгъын адам эртден намаз бла, башха къарыуу болмайын, кечени къуллукъ этер саулугъу болмайын, кючю болмайын къалса, иншаАллаху Тагъала, джатсы намазын джамагъатда къылыб, эртден намазын да джамагъатда къылса, аны сууаблыгъын алыр деб умут барды. Аллахны разылыгъын табаргъа, иншаАллаху Тагъала, себеб барды. Нек десенг, Пайгъамбар алейхиссалам айтханды: «Ким, — дейди, — джатсы намазын джамагъатда къылса, кечени джартысын къуллукъ этиб тургъанча бир сууаблыкъ алады, — дейди. — Эртден намазын да джамагъатда къылса, ол адам кечени саулай къуллукъ этиб чыкъгъан кибик сууаблыкъ алыр», — дегенди. ИншаАллаху Тагъала, къарыуу джетмеген адам алай этсе да, ол кечеледе, ол кюнледе уллу сууаблыкъгъа табар деб умут барды. Гюнахлы адам эсе, ары дери гюнахлагъа сингиб турду эсе, дейди, къуру ол кечеде этейим деб къойса, ол джарарыкъ тюлдю. Амма гюнахлы адам болуб туруб, керти кёлюнден, бюгече мен таубагъа къайтайым, бюгюн мен таубагъа къайтайым деб, бу сыйлы кюнледе таубагъа къайтса, бек ашхыды. ИншаАллаху Тагъала, анда да бегиб, Аллахны джолуна тюзелиб кетсе, Аллаху Тагъала аны ары дери этген джангылычларын кечиб, Аллаху Тагъала аны кесини тюз джолунда элтир деб умут да барды. Гъайыт кюнню сюннетлеринденди, джамагъат, ариу кийинирге, къарыуундан келгеннге сууаб садакъа берирге, муслиманлагъа ышарыб тюберге, намаз этген джерге баргъан заманда такбир эте бир джол бла барыб, къайтхан заманда да, мадары бар эсе, башха джол бла къайтханы ашхыды. Эм да намазгъа джууунуб бармакълыкъ Пайгъамбарыбызны сюннетинденди. Гъайыт намаз уаджибди, джамагъат, борчду, кимге борч эсе джума намазгъа барыргъа. Ол эки ракаатдан артыгъы такбирле бла къуралгъанды. Ызы бла имам эки хутбаны айтады, араларында олтурады, къурманны шартларын юретеди, къурман малны къалай этилгенин, къурман мал къалай болургъа кереклисин, иншаАллаху Таала. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханды, гъайыт кюнде, дейди, адам, дейди, башха сууаблыкъ бла къурманны этгенни сууаблыгъына джетерлик тюлдю, дейди. Аллахха эм сюйюмлю иш ол кюн малны Аллах разылыгъы ючюн бойнун тартыб, аны къанын иймекликди дегенди, эм сууаб ишлеге гъайыт кюнде. Ол себебден мадары болгъан адам къурманын этерге бек тыйыншлыды. ИншаАллаху Таала, ол бизге бизни атабыз Ибрахим алейхиссаламдан бери келгенди, борч болуб келгенди. Аллах, пайгъамбар, дин деген адамланы барысына да, къолундан келген адамлагъа, къолундан келмеген адамлагъа Аллаху Таала фарыз этмегенди. Амма къурман малы да айыбсыз мал болургъа керекди. Рахым болмай, сакъат болмай, сокъур болмай, не къадар айыбсыз мал болса, ол къадар ашхыды. ИншаАллаху Таала, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны айтхан затларындан, алимле, асхабаланы айтхан затларындан келеди, иншаАллаху Таала, къыямат кюнде къурман малы сыратында улоуунг боллукъду деб. Аллаху Таала кеси насыб этсин джамагъатларыбыздан. Аллаху Тааланы разылыгъы ючюннге къурманлыкъла да этиб, Аллаху Тааланы джанында къабыллыгъын да табыб, Аллахны аллына баргъан кюнюбюзде Ибрахим алейхиссаламны къурманлыгъы, Исмаилге аталыб этилиннген къурманлыгъы къалай къабыл болгъан эсе, Аллах анга къалай разы болуб алгъан эсе, биз джамагъатны, биз халкъны да, муслиман умметни барысын да Аллаху Таала къурманлыкълары алай къабыл болургъа Аллаху Таала кеси насыб этсин. Багъалы муслиман джамагъат, гъайыт намазгъа баргъан заманда эр киши такбирни, такбир ташрикни тышындан айтыб барса, бек ашхыды, къоркъуу джокъ эсе анга. Ташрикни сёзлери да быладыла: Аллаху акбар, Аллаху акбар, ля иляха илляллаху, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лилляхиль хамд демекликди. Бу не затды? Ибрахим алейхиссалам Аллаху Тааланы буйругъун толтурама деб, Аллаху Таала сюйген къулун былай, аллай уллу сынамла бла сынагъан этеди, джамагъат. Сынагъан заманда Аллахдан тилеб туруб, Аллах меннге джаш берсе, эм сюйген затымы къурман этерем деб, эм сюйген заты уа джашы болуб чыгъыб, Аллаху Таала буйрукъ берди, сен да джашынгы къурман эт, эм бек сюйген затынг джашынг болду деген заманда, аны да аямай, Аллахны буйругъуна бойсунуб къурман этерге тебрегенинде джашын, ол заманда Аллаху Тааланы аллында джашын къурманнга джатдырыб, бойнуна бычакъны салгъандан сора, бир-бир китаблада келеди, бычакъны тартхан эди, амма бычакъ аны кесмеди. Не болду деб, къатында джерде ташха тартханында, Аллахны буйругъу бла бычакъ ташны кесген эди, дейди. Аллаху Тааланы сёзлери бла сора Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа сюйюнчю хапар келген: эй, Пайгъамбарым, эй, сюйген къулум, эй, мени шохум, сен сёзюнгю толтурдунг, сен айтхан затынгы тамам этдинг, деб. Сора кёрдю, дейди, мёлекни, дейди, Аллаху акбар, Аллаху акбар деп, къочхарны алып келгенин, дейди. Ибрахим Халилуллах да аны кёргенинде, ля иляха илляллаху, Аллаху акбар дегенди. Джокъду Аллахдан, бир Аллахдан сора, Аллах къадери да уллу, кючлюдю. Къурманнга салынып тургъан джаш да, Исмаил алейхиссалам, аны кёргенинде айтханды: Аллаху акбар ва лилляхиль хамд. Аллах уллуду, хар махтаула Аллаху Тааланы кесине болсун деп, бу сёзлери да ма андан бери келедиле. Багъалы муслиман джамагъат, ташрик кюнледе фарыз намазланы ызындан такбирни башында айтханыбызча, джангы айтханыбызча айтхан уаджибди. Фарыз борчду, фарыз намаз джамагъат бла этилсе да, кеси этген болса да, хар фарыз намазны ызындан бир кере, бир къат болса да, такбирни айтмакълыкъ уаджибди, талай кере айтса, сюннетди, сууабды, иншаАллаху Таала. Джамагъат болса да, тиширыула джамагъатха къошулсала да, ала тышларындан айтмайдыла, ала ичлеринден айтадыла. Алай а эр кишилени ызларындан джамагъат болуп себеплеге айтсала да игиди. Кеси джангыз къылгъаннга да, джолоучу эсе да, ким эсе да айталса, бу бек ашхыды, бек хайырлыды, бек файдалыды, иншаАллаху Таала. Уахтысы аны киреди Арафат кюнню эртден намазындан башлап, Арафат кюн Къурман гъайытны ал кюнюдю. Къурманны ал кюнюнде эртден намаздан башлап айтып тебрерге керекди аны. Ол бошалады ташрикъ кюнлени ахыр кюнюню экинди намазы бла. Ол гъайыт кюнден сора да ючюнчю кюн болады. Гъайыт кюн, андан сора да ючюнчю кюн экинди намазда бошалады. Намаздан салам бергенлей, башха сёз айтхынчыннга айтыргъа керекди. Кимни намазы ол кюнледен тёлеуге къалса, дейди, башха кюнледе тёлесе, ол такбирлери бла бирге тёлерге керекди. Ол кюнледе тёлеу къалып тура эсе, такбирлени айтып тёлесе, тыйыншлыды. Кимни тёлеую башха кюнледен къалып, ол аланы ташрикъ кюнледе тёлесе, такбирлерин айтыргъа борчлу тюлдю. Гъайыт намаздан сора къарыуундан келгеннге борчду, джамагъат, къурман малны кесерге, намазны аллы бла кесерге чырт да джарамайды. Бу затны билирге керекди. Ким алай этсе, ол аны джангыдан къайтарыргъа керекди. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам гъайыт намазны этдирип чыкъгъанында, намазгъа дери кесилип тургъан малланы кёргенинде сора айтханды: «من ذبح قبل الصلاة فليذبح شاة مكانها، ومن لم يكن يذبح فليذبح على اسم الله», – дейди. Ким намазгъа дери кесген эсе, дейди, аны орнуна башха малны кессин, дейди. Ким алгъын кесмеген эсе, Аллахны атын айтып, Аллахны атын эсгерип кессин, дегенди. Ол себепден, багъалы муслиман джамагъат, иншаАллаху Таала, гъайыт намазны къылгъандан сора башха затланы къоюп, муслиман адам бу затны этсе да ашхыды. Намаздан чыкъгъанлай да, намазгъа да келмегенлей, бир къауумла къабырлагъа чабып барадыла, джамагъат. Бу муслиманланы къууанч байрамларыды. Ол себепден муслиманла къууанч этерге керекдиле. Эм игиси, ол кюн барып къабырларында джылап, мудах болмайын, ол кюн байрамларын этип, андан сора барабыз десела, къабырларына башха кюнледе барсала, ашхысы, игиси алайды. Амма гъайыт намаздан чыкъгъандан сора башха затлагъа бёлюне турмай, башха уллу тыйгъычы джокъ эсе, ол адамны къурманны юч кюнню ичинде этерге боллукъду, амма эм ашхысы биринчи гъайыт кюнюнде этип, аны ол борчундан къутулгъаны бек ашхыды, бек аламатды. قال الله عز وجل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقيموا الصلاة.